Anăn ih hŏng thŭn? Lăm kkuh, yang mi kĕp kơ ñu djuê pun, anăn kâo lĕ Phit Hdơ̆k, kâo lĕ anei dua pluh sapăn thŭn, kâo hriê tơm mơ̆ng California dih, kâo tơm mơ̆ng ala čar Việt Nam. Dŏ reasoning ih hriê kơ anei? Hruê anei kâo hriê kơ anei, čiăng hriê, čiăng hưn dah klei arăng ngă jhat kơ anak ƀuôn sang drei ti Lăn Dap Kngư dih, lŏm păt klei arăng ngă jhat kơ phung đaŏ, dôk găn lăm klei knap, lŏm anăn dôk krư̆ lăm sang ƀar. Tơma em păng ƀiă ƀiă dŏ ti ñu ngă ti Việt Nam ară anei. Anăn anei jing lĕ, drei thâo mơ̆ jing ƀuôn sang drei, Dêgar drei, đưm đĭ tôm, lu leh, Mi Prăng bi blah, bi kdơ̆ng hŏng chế độ cộng sản, communist. Anăn anei jing lĕ, jing bi mĭn klei đaŏ drei dôk mâo hruê anei, jing lĕ klei đaŏ tơm mơ̆ng Mi Prăng. Anăn anei jing ti ñu mâo brei, ti ñu ngă jhat nanao, lŏm ti ñu čiăng bi djiê klei đaŏ drei, lŏm anăn kyua ƀơ̆ng klei đaŏ drei hlŏng knŭk kna drei ñu brei tơdah klei đaŏ, tui hlei pô čiăng bi mni kơ Yêsu drei ti ñu mâo brei. Dah ih dưi hưn sa mnơ̆ng ti US Congress ƀiădah ti phung Việt Nam anăn. Dah ih čiăng ngă ƀiădah hưn anei. Tơdah kâo dưi ƀuh hrăm Congress lŏm mơ̆ dah lĕ knŭk kna Mi, anei kâo čang hmang knŭk kna Mi dưi mđing dlăng lŏm brei Việt Nam ñu tui ngă hlŏng policy ñu tơm ƀuăn leh hŏng knŭk kna Việt Nam, knŭk kna Việt Nam tơm ƀuăn leh Phung Čar Gŭm, čar ƀing dưi ngă hlŏng brei klei ngă sĭt kơ klei đaŏ kơ anak ƀuôn sang drei ti Lăn Dap Kngư. Dah ih mâo sa mnơ̆ng hưn kơ ayŏng adei amai adei Việt Nam. Dah ih čiăng hưn ti ñu ară anei. Anăn anei jing lĕ kâo čiăng lač kơ ayŏng adei ƀơi Việt Nam drei, drei gĭr knang kơ Aê Diê, lŏm brei sa ai, gŭm guôp, drei wah lač kơ ayŏng adei dôk mă bruă kơ klei găl kơ anak mnuih, kơ klei đaŏ, lŏm drei wah lač kơ jih jang ayŏng adei dôk găn lăm klei knap, lăm sang ƀar dih, lŏm brei drei dôk ai, brei drei gĭr, sa ai pơ amai, amai mâo bi dŭn ôh, amai dôk drei nanao kơ tơ ih lăm dih, amai ăt dôk mă bruă, păt knŭk kna ñu blŭ jhat, ñu ngă ƀai tơ mơ̆ ƀiădah lĕ drei amâo mâo bi dŭn ôh, brei tơ ih sa ai, gŭm guôp, păt drei pôl anei, mă bruă anei, mă bruă dih tơ mơ̆, ƀiădah drei mâo sa rơpia goal, sa mục đích, anăn anei jing lĕ čiăng mâo klei êngiê, lĕ klei găl kơ anak mnuih. Mơ̆ng anei lĕ čiăng hĭ. Lăm kkuh ih, si anăn ih? Anăn kâo Ñu. Mơ̆ng ih hriê leh? Hriê mơ̆ng North Carolina. Anăn bruă ih mâo ih hriê kơ DC anei, hruê anei? Čiăng gŭm ƀing đaŏ drei, čiăng mâo klei dưi ngă klei đaŏ drei, dưi čiăng lăn čar Dêgar drei, mâo klei dưi ŭn yơh, tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi đaŏ ngă pĕ drei, tơlơi đaŏ anăn, mă tơlơi đaŏ anăn đaŏ, đaŏ jơmă, samơ̆ arăng kñăm đaŏ lăn anai lăn dih, hrup đaŏ Prăng, đaŏ Mi, hrup yơh, tui anăn, đaŏ drei kơ, čang mă thâo, pĕ tơlơi pĕ đa ƀơi lŏn tơnah anai. Anei ñu dŭm čô tơ ih hriê tơ mơ̆ng North Carolina dih? Yơh, dua pluh čô. Dŭm čô, jih jang Jrai ih hă, mâo dah mâo păt Đê mơ̆? Hmâo mơ̆n, hmâo Jrai hmâo Đê, wơ̆t ƀing anai jing pĕ sa pluh čô, jing pô anai rơma čô, jing mă čăm, jing rơma čô. Jing wơ̆t ƀing Mi sang tơ ñu. Anăn dŏ klei ih, anăn dŏ klei ih mâo ih čiăng iêu mthưr knŭk kna Mi, mơ̆ dah lĕ kơ Phung Čar Gŭm, mơ̆ dah lĕ tổ chức nhân quyền, mơ̆ dah tự do tôn giáo, klei êngiê, klei găl kơ anak mnuih, klei êngiê kơ klei đaŏ. Anăn dŏ klei ih čiăng iêu mthưr kơ diñu čiăng dưi đru anak ƀuôn sang drei. Anăn jing tổ chức anai ƀu djơ̆ drei ôh, yap jing biă ra mơ̆ng Mi mơ̆n, lĕ mơ̆ng sa, mơ̆ng Mi, lĕ mơ̆ng dua, mơ̆ng quốc tế mơ̆n, pơm tôm lăn čar mơ̆ng gơr. Răm dơ̆k Mi, bruă anai. Tơdah ƀu pơkra ôh, brơi kơ mơnuih biă hrup drei. Jing gơñu kơnang hrup rơmang đôč. Tơlơi khăp pap ană mơnuih, tơlơi đaŏ yơh. Tơdah gơñu ba tơlơi đaŏ, ƀuh chiến tranh tơm ƀing, yơh dah mơnuih ƀuh. Tơ ba tơlơi khăp pap yơh, ƀuh. Ba tơlơi khăp pap brơi kơ ană mơnuih, rĭt roi, dah mơnuih. Anăp tam, ba sinh hoạt anai, ba tơlơi đaŏ anai, ba tơlơi hrăm hră anai, ba tơlơi mĭn anai. Brơi abih bang, čar, mŭt pul, dah pô tê anŭn, nê rô. Jing dui dru yơh, dre. Target nê. Yua tơlơi ƀu tam dê mơ̆ng Yuan. Dê ta čang ƀu dre, dê pô dê mơ̆n. Tơlơi đaŏ dê, dê mơ̆n. Bơ ñu laĭ lĕ, kơnuk kơna ñu laĭ lĕ, tơlơi đaŏ dê lĕ tơlơi hloi Fulro ñu laĭ, tơlơi hloi čang pi kơdơ̆ng hŏ kơnuk kơna ala čar Việt Nam. Bơ ƀing mĕn tơlơi đaŏ dê lĕ, tơlơi đaŏ kơ Fulro, mơ̆ dah tơlơi đaŏ kơ hlơi pô. Đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, mơ̆ dah đaŏ kơ Ơi Adai. Mă ñu dre pô mơ̆ đaŏ kơ Fulro. Dre đaŏ kơ Ơi Adai. Fulro yua kơ anŭn jing đảng cộng sản. Ñu lăng pơgluh ta, čang pơgluh ta, ñu kơñăm ta, djai Mi, djai Prăng. Kan ñu ƀu ƀuh ôh, ta ƀu blah Prăng, ta blah Mi. Ñu ƀu ƀuh blah hơget ôh, jing ta pô blah Prăng, blah Mi tĕ. Kan jing cộng sản ƀu ƀuh blah hơget ôh. Ñu jing anŭn na sua hlĕng tơlơi hlĕng ñu đôč. Jing na mă sua hlĕng lĕ ta. Ta ƀu blah Prăng blah Mi. Ñu ră lĕ. Ƀu, đảng cộng sản ră ta tơl ƀu. Jing ñu ƀu hmâo blah ôh, jing dre pô blah. Jing dre khŏm hmâo mă tơlơi dre pô. Ƀu, tơlơi hơdip dre pô. Tơlơi hmâo rơngai, kơnuk kơna, kơnuk kơna, mơnăp dih. Anŭn. Anŭn dŏ tơlơi čang iâu mơthưr kơ ayŏng adơi Dega rai dŏ pơ čar Việt Nam dih, mơ̆ dah lĕ dŏ pơ čar Mi anai. Anŭn dŏ tơlơi čang iâu mơthưr kơ tơlơi ƀing gum gup. Anŭn dŏ tơlơi čang iâu mơthưr kơ jih jang. Mơ̆ sa anăm hmâo tơlơi đing đaŏ, lĕ anăm hmâo kơ koh, tơlơi jra mơ̆ng kơ lŏp dong rup, Wă kơ Kon Tum. Jing brơi ñu hmâo sa pran jua, lĕ tơlơi khăp ñu mơsĕ brơi pô kar kaĭ mơ̆n, lĕ ñu ăt čang dŏ đañ mơ̆n. Dŏ đañ, kơ dah ñu čang mă bruă mơ̆n kơ plơi, kơ dah pơ čar ta dih, dŏ đañ mơ̆n kơ anai. Mă bruă jing dua gah anŭn jing hmâo anih kơ yar, kơ dah anŭn lĕ hơdrơi ta mă bruă kơ anai, kơ anih kơ yar lĕ, kơ dah kơ ñu ƀu hmâo tơƀuh anŭn. Ñu kăn dui lĕ arăng mă tơlơi rơngai. Ñu ăt ñu dui samơ̆ soi, ƀuh, hrup arăng ăt kơnang ta mă bruă mơ̆n, hrup rĭm čar, rĭm ƀơi čar. Anăm bruă tơlơi đaŏ, bruă tơlơi đaŏ. Mă ta ƀu hmâo bruă kơ ƀing čar, ta ƀu hmâo ôh, čar ta ƀu. Bruă kơ ƀing, bruă kơ đaŏ mơ̆n, lĕ bruă kơ ƀing čar mơ̆n. Anŭn jing ta dưi hmâo čar ta pô. Anŭn hă. Lĕ hmâo tơlơi hơdip ta pô mơ̆n. Anŭn. Mơni laĭ jăk kơ ih lu. Blŭ yơr dliê kơ ƀôn sang ră anai, ƀôn sang Duk Lăng anai. Sa tuh čô, sơnŏ tơlơi čar yơr dliê, tơlơi čar laĭ. Yua dah dŏ anai, dŏ arăng ƀu tĭng, dŏ anai, tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ƀu tĭng lĕ tơlơi dŏ git git ôh. Yua dah tơlơi đaŏ, tơlơi jih jang, jing jang ngă hiam. Dŏ anŭn ñu jing ta ƀu čang gum ôh. Yua dah ta rai čar Mi, rai yua git. Ta rai yua tơlơi đaŏ arăng tŭ juă, yua dah công an, bruă dŏ anai, dŏ adih, ñu ngă pơčeh ta, ta ƀu hmâo tơlơi đĭ ôh, ñu ngă khŏm hmâo. Dŏ anŭn ñu jing, cộng sản ñu jing kơtang hĭn. Yua dah ñu ngă anăp plơi ta ñu, ñu ƀu djai lĕ, ñu hmâo ƀu djai mă anăp jră, anăp kơteh ta, anăp mơnah ta ôh, ñu ƀu djai hŏng tơlơi boh blư̆ ñu, hŏng tơlơi ñu mă sua kơnah ta, hŏng tơlơi ƀu brơi ta đaŏ, hŏng tơlơi ñu ƀu brơi ta anăp tơlơi Ơi Adai. Dŏ anŭn yơh jing ñu ta ƀu khĭn ta ñu, tơdah ñu năng, ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ lĕ ngă anŏ tơkhua pô pơtô pô anŭn yơh ñu anăm mă. Tơdah čang bruă kơ ñu anŭn, anŭn ñu brơi. Tơdah ƀu čang bruă kơ ñu, ñu ƀu brơi ôh tơlơi ngă khua pô pơtô. Khŏm tui kơ ñu yơh, anŭn ñu brơi. Yua dah ñu yua git ñu ngă. Yua dah ñu čang mă sua kơnah kơ ta, kơ lŏn kơ ta. Ñu ƀu djai ta kơnang đa adih. Mơ̆ ñu hmâo ƀu djai anăp anih pơtơl sang ôh. Ñu ƀu djai, anŭn yơh jing ñu tuh anăp Yuan ñu, tuh anăp anŏ Yuan kơ ñu pơ cao nguyên ta. Dŏ anŭn ñu ta djai. Dŏ anŭn ñu kâo ră ruai, jing gum biă wă, anăp plơi, anăp plơi ayŏng adơi, anăp anih, anăp mon, anŏ wa. Khŏm rai yơh. Dŏ git arăng ƀu tĭng anăp tơlơi, anăp tơlơi đaŏ, ta khŏm rai yơh. Ƀu tĭng lŏn čar kơ ih ƀu čang lĕ lŏn čar, ƀu tĭng tơlơi đaŏ, ih ƀu čang lŏn, tơlơi đaŏ. Yua git ih čang, kâo čang dŏ hlŭn arăng nanao anŭn hă. Dŏ anŭn kâo tơña, pam anai hŏ kâo hiam soh. Ih, anai hlâo ih, hŏ, anŏ hơget yơh, ih kơ mă ngă brơi kơ kâo yơh, pap anai tŭp anŭn yơh kâo. Ƀơi anai lĕ kơnuk kơna Yuan ñu dŏ ngă sat mơ̆ kơ phung đaŏ đĕ pơ plơi pla, pơ Việt Nam hă? Nanao đôč yơh. Yua dah tơring gah ƀăn mơthot, Pleiku, jing tơlơi ñu kơnơ̆ng biă. Ñu kơsong biă. Ñu đơ biă čŭk. Jing lĕ kơ đơ biă. Tơring Kon Tum mơ̆. Ñu jing tun đơi, yua ñu huĭ. Arăng nao mă pơdjai ñu tŏ mĭn, ñu ƀu kơnră ôh. Ta tơña ñu, pơ ñu djai, kơnthâo lĕ. Yơh hrup lĕ, plơi dư anŭn yuan anai jră, ñu biă prot, biă hơget. Ta tơña hrơi hơget ƀu kơnră mơ̆. Hiam lu ƀu čang khĭn mơ̆. Tŏ anŭn anŭn tŏ lu nao pơdjai, plơi, jing plơi mơi anŭn kar kaĭ mĭn, jing plơi ih griăk anŭn. Djai anŭn tač, djai pơ rơngiao. Ƀôn lač dêh tŭl, ƀôn lač dŏ anai, ƀôn djai lač lĕ mơ̆ng čê. Tơma lĕ, tơma arăng tĕh, ƀôn ƀu thâo. Đưm hlâo đĭ ƀu hmâo ôh sĭ anŭn. Anai hmâo lĕ lu, lu mơnuih lĕ djai. Djai anŭn lĕ hơt lĕ găm jing, ngăm djai mơnuih hơt lĕ găm. Băt arăng ƀu djai, băt dah ñu tŭl, băt ñu măt pe mơi ƀu thâo ôh. Yua dah anŭn, ta tơña arăng, arăng ƀu khin ră ôh. Dŏ anai kâo ră ruai pơ dŏ mă, pơ jing quốc hội anai. Ñu tơña kâo ih hmâo rup mơ̆, ƀu hmâo rup ôh. Ih hmâo anŏ bằng chứng, ƀu hmâo bằng chứng. Yua hơget, yua dah ñu lĕ ñu ƀu song, ñu ƀu kơtang ôh, dŏ anŭn ƀu khin ră ôh. Tơdah ih ră lĕ, nao mă pơdjai tăm. Dŏ anŭn yơh jing ñu huĭ. Jing luč đôč yơh, hrup ih ră ih ƀu hmâo bằng chứng, hrup ih ƀu hmâo anŏ dêh ai, hrup ƀu hmâo anŏ phim quay yơh. Dŏ anŭn kâo dŏ song kơtang ai, kâo nik tăng tĕt. Anai jing lĕ kơnuk kơna ñu ƀôn rơ̆ng hŏng kơ bŭt čar gum jing ñu tui brơi tơlơi ngia kơ tơlơi đaŏ kơ čar Việt Nam. Si ngă ai ƀu mĭn ƀuh lĕ Việt Nam ñu ngă măt lĕ anŭn sĭt mơ̆ hă, mơ̆ dah ñu dah luar đôč ñu ƀlŏr. Dŏ anŭn ñu luar yơh, ñu ƀlŏr yơh ƀu sĭt ôh. Tui kơ ñu anŭn, ñu dưi biă. Samơ̆ ƀu tui kơ ñu, ñu ƀu brơi. Dŏ anŭn arăng ruai mơ̆ samơ̆ anŭn ta tăng tơña dŏ anai. Dưi mă. Ih, pơ tui ñu si ngă tui ñu lĕ. Tơmơ̆n lĕ. Ñu brơi đaŏ tui ñu. Đaŏ ñu lĕ jing tui ñu, ƀu brơi hiam Jrai ôh. Thai blŭ lĕ blŭ, blŭ tơlơi Yuan. Yuan. Ta, jing ta kơ, dŏ ră hơget dŏ Yuan. Kơkuh pơpŭ kơ Bác Hồ, dơ̆ng rup Bác Hồ tơ anăp sang kơ ƀing anŭn. Bác Hồ anŭn ñu dưi. Tơdah ñu lĕ ƀuh dŏ Jrai thâo dŏ hơget ñu ƀu brơi ôh. Lĕ kâo ƀuh dưi biă, ñu hmâo biă dŏ Jrai. Kon Tum mơi ƀu hmâo ta. Yua dah anŭn Kon Tum lĕ. Gah pă ñu tĭn ñu Kon Tum ñu biă anŭn lĕ. Yua dah anŭn dŏ anŭn lĕ. Jing anŭn lĕ. Ñu hmâo tơlơi khŏp. Gah ama kơ Sa Thầy anŭn lĕ. Lu tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ anŭn yơh, ñu rŭng anŭn gah Sa Thầy ñu tuh. Yơh, ñu tuh hơget ñu gŭ. Pơ ih thâo krăn mơ̆ ih pum ƀun yă hă, ih thâo mơ̆n hă? Anai hă? Ih tŭ hmư̆ mơ̆ hă, tơlơi truh kơ ñu hă? Tơlơi truh ñu anŭn sĭt mơ̆ kâo thâo anăn ñu, kâo ƀu ƀuh pô ñu, tơlơi truh ñu. Yua. Pơ ih mĭn lĕ anŭn dŏ ih srăng ngă ai nao pơ đại sứ quán Việt Nam ƀlŏr. Nao ră pơthâo, jing nao ôr yơh, thâo ñu pơkra brơi tơlơi hơget hơget mă djơ̆, mă hiam biă, klă biă, dŏ anŭn yơh. Jing kơtang hĭn. Pơ ih mĭn lĕ kơnuk kơna Yuan ƀlŏr rơngiao tơ anăp dŏ anŭn ñu mă bruă ñu, ñu kơbiă pơtơi ngao mơ̆ pơ ih mĭn hă? Ñu kơbiă blŭ hrăm Jrai mơ̆ ih mĭn hă? Kâo tam thâo mơ̆. Yua dah anŭn ta nao anŭn mơ̆ ta thâo krăn. Dŏ anŭn kâo ƀu thâo. Jing mơsĕ si rơngiao lu djăp dŏ đại sứ quán mơnuih anŭn. Anŭn jing lĕ đa biă, biă đôč mơnuih biă sa čô đôč. Mơnuih mơkăn mơ̆ kơbiă. Pơ ih mĭn lĕ kơnuk kơna Việt Nam ñu kơbiă mơ̆ ih mĭn. Kâo ƀu mĭn lĕ ñu mơ̆ kơbiă ôh, tam yơh. Tơdah ñu kơbiă gơ̆m lŏ lač ôh, ñu kơbiă. Tơlơi đại sứ djŏp čar yơh, tơlơi đại sứ čar anai, čar anŭn, čar dih. Anai dêh truh lĕ anai mơi brơi nao pơ đại sứ quán anai.